Хэбэд номхон Хэжэнгэм, хэзээш минии зүрхэн соо. Золтой баярайм зугаада зула шэнгеэр бадарнаш. Багшын мэргэжэл шэлэһэндээ бата найдалтай ябанаб мүнөө. Эдир хүбүүд, басагадта эрдэмэй эхиие шудалуулһандаа эгээл баяртай ябанаб хододоо. Бэлигма Львовна Бадмацыбикова манай һургуулиин эхин классай багша. Багшын мэргэжэлтэй болоһоор, түрэл һургуулияа ерэжэ, 30 гаран жэл соо Бэлигма Львовна хүдэлжэ байна. Ажалайнь дэбтэр соо нэгэл бэшэлгын тэмдэгтэй. Бэлигма Львовнада һураһан үхибүүд нэгэл ондоохон байдаг. Досоогоо буряад сэдьхэлтэй. Ёһо заншалаа мэдэхэ, олон дуу шүлэг сээжэ мэдэхэ, ёохор наадандаа бэрхэнүүд. Би бишыхан буряадби, би ургажа ябанаб, минии уг гарбални мүнхэ урданай юм. Үдэр үдэрһөө багша ехэ зүбөөр заадаг. Гэртэхинээрнь хани халуунаар лэ хүдэлдэг. Зүб үгөө олонхойнууд. Бэшэг үзэг зааһан бардам зантай багшамнай Бэлигма Львовна буряад хэлэнэй баялигые багашуул манай хүүгэдтэ бата бүхөөр ойлгуулаалта. Олон янзын мүрысөөндэ, һургуулиин гү, республикын гү, аймагай бэлэй гү, эдэбтэйгээр лэ хабаададаг лэ даа. Багша өөрөө олон конкурста хабаададаг. Республиканска Буряад Уласай эхин ангиин багшанарай олимпиадын хоёрдохи шатын дипломдо хүртэнхэй. Орос Уласай «Успех каждого ребёнка» гэһэн гранты шүүгшэ. «Гэр бүлын угай бэшэг» гэжэ түсэлтэй. Гэр бүлэ гээшэ намда сэдьхэл зүрхэндэмни тон дүтэ, эгээл нангин гуламта. Манай Бэлигма Львовна даруу зантай, тэрээн соогоо абьяас, бэрхэ, хурса. Һургуулиимнай эрхим багшанарай нэгэн болохо. Бэлигма Львовна манай Хэжэнгын дунда һургуулиин буряад ангиин эхин классай багшаар ажаллана. Буряад хэлэн дээрээ дуугаржа шадаха, һайхан үхибүүдые һургаха, хүмүүжүүлхэ, хүгжөөхэ гэһэн зорилготой, абьяас бэрхэ манай багша болоно. Бэлиг талаантай. Эршэ хүсэтэй. Лаб шадалтай. Илдам налгай. Гал зүрхэтэй. Мэргэн ухаатай. Аятай зохидхон. Буряад һайхан хэлэмнай бурьялжал хододоо байг лэ. Эгээ түрүүшымнай багша энхэрхэн хайратай эжы мэтэ. А үзэгтэ һургажа, далижуулжа, эрдэмэй эхиие үгэжэ, дунда шатын шаби болгожо, эрдэмтэй, бэлигтэй, бэрхэ хүбүүд, басагад боложо ябагты даа гэжэ хүмүүжүүлдэгби.